Amangba purtem ajak dangi Yisu Khrista temeim salem lemsateper. Tanü ya August 23 nung lir. Aser asenok koba wara agi lokti tekülem makiteter, iba ya tanü agi Deobar 23 tashi asenok tekülem kida makitepa agi arudagi. Saka Tsüngrem taochi ajanga asenok iba mai media ajanga Tsüngrem o angatsü, Tsüngremi lenmang lapoktsü nung Tsüngrem tenüng asanger. Aiben anepdang tekülem kidangi oa sarasademdang pongmang ama bilemer. Tenla kisünga amangba purtem senteper tekülem akiba do, azüng meyaka itaba pika liba ya pongmang ama bilemer. Aser Tsüngrem dang Yakobi ka otsü ta iben temulung nung asüngdanger. Saka Tsüngremi asenok ajak nem tajungtiba inyaker asünung, pa sentong nung mapang tajungtiba benarutsütsü ta asenoki sarasadema atadi. Tanü azüngtsü shimtepa lai, ni lai ana azüngtsü mezüngbuba nung Lipok tapu 1 tukong 6, aser mezüng Korin tapu 6 tukong 20 ta asenok den yamai azünger. Lipok tapu 1 tukong 26. Idangji Tsüngremi ashi, tang asenoki asen ama asen mesükba nung meimchir yangluti, aser tzüyim angu madak anünguzütem, aser shiruru tapu ajak, kiset aser arem shiruru tulu tila ajak madak, parnok ketdangser kümdaktsüdi. Maneni mezüng Korin tapu 6 tukong 20 nung, kechiyong jenjang talang agi nenok alizük, anungji nenok temang nung Tsüngrem sentsüwangshidakjang. Jenjang talang agi nenok alizük. Iba onük nung Tsüngrem o jembitsü sarasadema tenzüker. June nida asem o nung ni asenok den nenok taküm kechi ta Yakob tapu 4 tukong 14 nung ya jemdaker jembi, aser iba o nungji asenok meimchir taküm ya tangu kadanga, iba lima nung asenok taküm ya kecha masü ta asüba jembi. Iba do jembir külen, külem tenzüker ka asen lenir kati, tanga nung alir kati ka dangi phone asü. Pastorba, nai jembiba tendo ano metenloktepa, hao, iba lima nung alidang asenok takümji awi ama danga tatsüka dang, ano iba den metenloktepa kotak lima indangji jembi nung chungra do ta asüngdang, ibaji nia adaji shidaka ta kü mulungjang nung bilem arur. Anungji iba nungji metenloktepa, asenok taküm iba lima nung tatsüka lidang, yamaji mepetama, süba mapangji takümji atsüra. Saka asenok talangbang liaotsü takümbaji kotak nung alitsü taküm Tsüngremi moatsü nung, iba nungji tanga züngba lai nungji ajemdaker. Tanabuba Korin tapu 4 tukong 18 nung, kechiaser tanguba osetji kümbi ka dang, saka manguba oset teti taküm maka lir. Tanguba oset taküm alibaji tatsüka dang, saka manguba takümji talangba ta asüba. Anungji jenjang talang agi nenok alizük ta asüba nungji ajemdaker, alima nung tatsüka dang, saka ano kotak nung alitsüji talangba ta asüba tangatetba nung jembitsü merangtsü. Onük den yaritepa idaki Chala Ajungla, la ajanga ken ka tentsü tang mapang agütsür. Israel tashi mangaba yong, anogo lir küm lir kümtsü. Saka Naaman-i tashi yangaba yong, tsütsüra nungi taneptsü angu, sarasadema kilung nung mungti. Imak keri mak tsüker aometem, na tasü Tsür saka timla ka lir, asen Kibur, Tsüngrem dak jenokti. Mati metsür pezü nung ashi ama, tatembang anogo nungji. Tesem tesem nung ayawara, menok nok anoktsü, tsüngchi o ataloker. Imak keri mak tsüker ao metem, na tasüba wara. Temeim tsü taküm jenti, samatsür saka timla ka lir, asen Kibur, Tsüngrem dak jenokti. Külem longjemer tekülem, maki tetaka. Kibong tekülem asoshi mangka, sensaker dang temeim sayutsü ner kibong koda. Imak keri mak tsüker ao metem, na tasüba wara. Temeim tsü taküm jenti, samatsür saka timla ka lir, asen Kibur, Tsüngrem dak. Imak keri mak tsüker ao metem, na tasüba wara. Temeim tsü taküm jenti, samatsür saka timla ka lir, asen Kibur, Tsüngrem dak jenokti. Jala jungla, taküm kerijutsür, maneni emi azüngtsü atema arnemdaki, anungji la yamaji sempet tajung, maneni Tsüngrem wadang atema amshitsü, tazüngba jenjang tuluba tajungba ngutsü, maneni arogo purtemi sarasademtsür. Jenjang talang agi nenok alizük. Alima otsütemji reprangra, asenok aor tsüraburtsü nunga, alar aliba wadang ya, alar ayuba jenjang ya asenoki otsü nungji meteta lir. Yamaji, America lima nung küm 265 tashi, 1600 nungi 1865 tashi America lima nung ya, alar ayuba, alar shishiba mapa tulu inyaka lia, President Abraham Lincoln-i iba alar ayuba ozüng yanglua anendaktsüba asenoki otsü nung angur. Iba mapa nung atalokba otsü ka, kena noko nisung ka alar shishilemba daki, alar ayok daki süyao. Aser iba mapa nungji tanü asüng asenoki bazar nung ak ayoktsü yua aliba mai alartem shishitsü asoshi, tetsüng alener, teka alener yua lir, aser idakji auction asür. Anungji iba shishilembarba jagi, iba alartem ayokba nungji repranga li nung, tetsür janoka kanga dang temeimtsü ka angu. Anungji pa mulung nung iba yabo pai alizüktsü, ser noktakatar, iba tetsürlaji, iba mapa nung auction nungji, iba tetsürla ya, tati shidaki, meri jangka, jenjanga, iba nungi shibai tali timba ka tsütir pa nem, pa dang ayoktsü ta shiba mai, parnok toktepba mapa nung, pai kechi südir saka iba tetsür janulabo alizüktsü ta sür. Kiburi meshiba dang nungi jenjang tema ki talila ki iba ayirlaji alizük. Tetsür alizüker wor parnok joko official nung, government nung register asütsüla, iba yaba asütsüla ta asüba. Anungji iba shishilembarba jagi iba alar tsürlaji aniwer, aji pai agizüker ta züluteper, ano idakji, iba mapang nungji money machine paper ta shir. Koba dang alar ka joko nechi alar masü ta asüba certificate ka government nungi agütsür. Money machine paper ta shir. Anungji ibaji zülur, tetsür janula nemji agütsü. Iba shishilembar jagi. Anungji iba alar tsürla doki iba to agizük. Aser pai memangteter. Pa joko tanü nungi alar masü, jenjang talang agi alizüker pa nem iba money machine paper ji agütsü, certificate ji agütsü. Anungji kechiba nai ni sempai kati alizü, kechiba ni yamai asü. Asüngdang bata asüngdanger. Tesür joko tetsürla jagi, ayir janula jagi kecha shir. Iba shishilembar dangji. Tanü nungi na kodang teti atema ni na tenzüktsü ta asü. Joko aji alar sa tenzüker masü, tepela ki alizük. Anungji iba alar tsürlaji shishilembarba jagi pa jenjang dang nungi talila. Anungji jenjang talang agi nenok alizük ta asübaji, asenok taküm Tsüngremi alangzükbaji asen jenjang dang nungi talila. Anungji iba alar tsürlaji double amount, pa jenjang dang nungi kanga ki talila agi alizükba dangji jenjang talanga ki alizük ta asenoki angutsü. Ibai Pauli Korinth nunger dang, Christian nung alirtem dang asenoki tejaklenji züngra. Nenok taküm ya jenjang talanga ki alizüka, anungji alima jabu jariba temenen taküm nung, temenen liba nung nung alitsüba masü ta asübaji shia angutsü. Süra jenjang talanga ki nenok alizük ta asübaji, jenjangji koba jenjang ka asü? Asenok taküm alizükbaji, ter bangla asenoki Rom tapu 6 tokong 8 aser 9 nung ya kanga dang jangja jangja shia lir. Saka asenok ano menemburtem alidang, asenok asoshi Tsüngrem temeim kotaka ali aji sayur. Asenok asoshi Khrista asü. Tang Khrista zü agi asenok metendaktsü nung, idakji jia, Tsüngrem ain adokba nungi asenok pa ajanga kümzüktsü. Koi ka jenjang talang, jenjang aika ta asübaji kechi ta asünung, Khrista zü. Yisu Khrista zü ajanga asenok langzük. Khrista zü agi asenok metendaktsü. Jenjangba ta kajina. Aser ibaji kechi Tsüngrem ain adokba nungi, Tsüngrem ain adokbaji temerenshi. Temerenshi nungi kümzük. Yamaji, asenok taküm, Tsüngrem chir Yisu Khrista zü agi alangzüktsüsa taküm ka na, ta asübaji jenjangji atama tamangbo masü. Alirongsen, jenti agi sen agi ta masü saka, Tsüngrem chir, Johan tapu 3 tokong 16 nung, pa chir ajanga asenok nem agütsü. Asenok kanga meimba agi pa chir agütsü ta asenoki angur. Anungji, Tsüngrem chir katiang alangzüktsüba taküm kaji, asenok takümji Tsüngrem tsüngdang kanga dang senti ta asenoki angur. Ano asenoki ka asüngdangtsüba, asüngdangtsübaji, kechiba süra Tsüngremi jenjang pai kajaki asenok ya alizük ta asüngdangtsü akok asenoki. Kechiba jenjang pai kajaki ni ya alizük ta asenoki asüngdangtsü akok. Asenoki temela na züngba ama, tetenzüng azüngba, Lipok tapu 1:26 nung. Tang asenoki asen ama asen mesükba nung, meimchir yangluti ta shia lir. Asen ama asen mesükba. Asenokji Tsüngrem mesükba taküm asünung. Jenjang pai kaji aoyong kala alizükba amai. Ano asenok tanela takümba ya, ita kidang atemtsü masü, alima taküm ya tatsüka dang aoa ama dang, süyaoba aküm ka dang, lapu naru ama dang, saka asenok tanela takümbaji, teti mesamaba taküm. Mezüng Korinth tapu 15 tokong 53 nung, kechi aser iba tesamaba temang, mesamaba akümtsüla, aser iba tasüba temang, mesamaba akümtsüla. Tasüba temang ka lir asenok. Iba lima nung tatsüka litsü. Saka iba ya masüba akümtsüla, masüba akümtsüla, aser ibajibo kodanga masütsü. Asenok tanela yabo joko kodanga masütsü. Anungji Tsüngremi jenjang pai kaji par chir Yisu Khrista ajanga alangzükbaji, pa mesükba nung yanglua adoker asenok ya. Aser asenok nem agütsüba takümbaji, taküm aser tanelaji, iba tanela yabo tatem maka. Aser iba tatem maka alitsüba taküm, tanelaji lenmang ana lir. Kotak aser mulumi. Saka asenok alangzükbaji, kotak lenmang ya aotsü atema alangzükba ta asenoki angur. Laishiba nungji ashir, kotak yagi temeshibur dang aotsü. Temeshibur alidak lima ka asenok. Idakji temenenburbo malitsü. Jungkai Adokba 21, tokong 27 nung, saka langka memerükba mesüra tesembatsü benshiba, aser tiyazür shinga ajiagi kodanga maitsü. Saka shir tenüngsa iba sanjanu taküm kaket nung zülua lir, parnok dang aitsü ta shia lir. Memerükba, memeshiba, tesembatsü tiyazür atema masü. Kotak jagi temeshibur dang aitsü. Saka nung Rom tapu 3 tukong 23 nungbo, kechiaser ajaki temenen mena, aser Tsüngrem sentsüwangshi matong ta shia lir. Ajaki temenen mena. Kotak jagi temeshibur dang aitsü saka Tsüngrem o jagi ashir, ajaki temenen mena, Tsüngrem sentsüwangshi matong. Ano Rom tapu 6 tukong 23 nungjibo, kechiaser temenen taji tasüba ta lir. Ajaki temenen mena, temenen taji tasüba, anungji ajak atema tasübajibo mulumi ta asenoki angur. Ibaji alangzüktsü atema, Khrista ajanga asenok nem tekümtet agütsü ta asenoki meteta lir. Aser iba tekümzük angubaji tesümangtsü. Ephesia tapu 2 tukong 8 nung, kechiyong taochi agi tamang ajanga, taochi ajanga, agi tamang ajanga, nenok kümzükogo. Aser aji nenok pei sasa inyakba agi masü, saka aji Tsüngrem sempet ta lir. Tesümangtsü oa na idaki lir. Taochi ajanga. Taochiji unearned favor. Asenoki kecha meyakser nung Tsüngremi mapa tajung inyakba. Taochi. Aser ibaji ano Tsüngrem sempet ta. Asenok tanela kümzükbaji Tsüngrem sempet ta. Meimchir sempet ta angsang tajung ali nung, atianu sempet agütsüba sa tajung. Tsüngremi agütsüba sempet. Asenok kümzükba ya. Anungji taochi aser Tsüngrem sempet ajanga asenok kümzük. Aser iba kümzükbaji asenok teinyaktsü lir tamang. Johan tapu 3 tukong 16 nung tosa, shirisa amangtir mesamatsü ta shia lir. Tamang ajanga, amangba ajanga asenoki iba tekümtetji angutsü. Anungji asenok kümzükogo, tekümzükba nguogo ta asübaji asenok atema asen sasa tangatetba ka, aya, Tsüngremi iba taochi agi kümzükogo ni ta realization ka arutsü asen jenjang kanga dang dang. Kangkidong nung aori tasüdang Yisu dang, Kibuba, kodang na yimli arudir, ni abilemtetang. Ni maka kar, nibo kecha masür ni abilemtetang mano, ta asüdang, tenasa na paradise nung alitsü ta shi. Temeim adianutem, Tsüngremer taochi, Tsüngremer sempet angutsü atema Khristai kümzüker ta amangtsüla. Luk tapu 15 nung asenoki tamatokba chir otsü meteta lir. Tamatokba chiri kodang temulung tanga aru, aser ashi, kübu ki, ni idaki taya ki ta aser saka kübu kidang aru, ayanger temang sang tebok sünga chiyonga lir ta asü. Anungji ni kübu dang yuti, tebu dang yaru, aser pa ashi, kotak anema aser na anema ni temenen menako. Ni ne chir ta ajatsü metemsü saka, ne ayanger tem rongnung ka ama amshiang ta shi. Ni mekümzüktet ashiko tamatokba chir arudang, sushi tamajung, akir joko terprangtsü majung, tashi mait. Maksü bener, ajak bener, saka tebu dang yarudang. Pa atema sübutsü, tajungtiba sübutsü. Temi mati anotem. Ibaji taochi agi kümzükba. Tsüngrem sempetji aji. Angatidang aseni mapa, aseni minyakba ka. Saka asen tenyaktsü ka lir. Tsüngremi kümzüker, aochir, ta asübaji asenoki amangtsüla. Iba lima nung, tatsüka lidang, tatem makaba kotak lima ajangzüktsü atema asenok tenyaktsü ka lir. Aser ibaji, jenjang talang agi asenok nenok alizük anungji Tsüngrem sentsüwang shidakjang, ta shia lir, Tsüngrem sentsüwang shidakjang, ta. Tetenzük nung tatishitsüka shiba mato. Alar tsürla nem, shibai pa nem manumission certificate agütsü. Lai, joko ni ya, ni na, ni masü taji na tenzüktsü, ta sü. Alar masü joko ado. Alizükba agi masü, ozüng agi masü, saka ni na tenzüktsü. Tsüngrem sentsüwang shidaktsübaji ibaji. Tsüngremi ni pa teka kümzük na, ni ya pai meim na, aya, joko ni ya Tsüngrem tenzüktsü, ta asüba dang kasa. Tsüngrem sentsüwang shidakjang, ta asübaji. Iba lima nung, liyongar tatembang obendangba ka. Tsüngrem chir Yisu Khrista tsüngdang obendangba ka asenoki angutsü. Mati tapu 25, tokong 31 nung ya asenoki angutsü, aser iba otsü nung to, Tsüngrem chir Yisu Khrista obendangba nung nokdaktsü, tesür san aser napong lemtangtsü. Aser dangji obendangba ya shitsü, ni ya liasü nenoki chiyongdaktsü, ni tsüra liasü nenoki chimdaktsü. Ni ainer sa liasü nenoki ni aniyok, ni mangsa liasü nenoki sübutsü, ni shiranga liasü nenoki anaptsü, ni tepokdak liasü nenoki semdang. Asenok iba lima nung tatsüka lidang, atianutem jungtepa litsü, atianutem yariteptsü. Tangshi aruba amaji, ni ya liasü, tsüra liasü, yamaji, ainer sa liasü, mangsa liasü, shiranga liasü, tepok, item ajakji teyari nüngdakba. Anungji asenoki iba lima nung alidang, teyari nüngdakba temden yaritepa aliba jagi dang obendangba nokdaktsü. Aser nai item ajak na inyak nung tepela daki yang ta shia lir. Aser telok ka dang, ni yamaji liasü, na kong liasü, nenoki nenem mesemdang, ni meyari ta shia lir. Anungji nenok atemabo tokong lir ka nungjibo, mojing aser pa tenyartem asoshi, tatem makai mi ernema aliba jagi yang ta shia lir. Item meyangkertem atemabo aji agi yang ta shia lir. Kotak atongtsü atema, asenok jenjang talang agi alizüka kotak taküm ka agütsütsü atema, Tsüngremi ernemba nungji, iba lima nung asenok tenyaktsü ka lir. Aser ibaji, nüngdakba purtem yaritsü atema ta asenoki idakji angazüker. Kotak ya koma ka litsü, asenoki ken atener. Kotakji koma litsü, aya, yamaji o yimti. Saka Laishiba jagi asenok dang shia angur. Kotakji Tsüngrem aliba lima. Tsüngrem aliba ki, Tsüngrem aliba lima. Ano asenok aotsü asüba ki, ibaji Yisui ernemshir. Yohan tapu 14 tokong 2, 3 nung, Kübu kidang talidak jenti lir, aser ni nenok asoshi talidak ernemi aotsü. Aser kodang ni or nenok asoshi talidak ernemdir, ni kong lidir nenoka yangji alitsü. Ni tanaben nenok dangi arutsü ta shia lir. Meimchir anepaloba tesem ki jiangsang tebur jungra asünung, Yisui ernemshibaji kanga dang tajung asütsü. Tsüngrem aliba lima ka, Tsüngrem aliba tesem ka, ano Yisui ernemshitsü asenok idakji alitsü atema. Ken nung atemba ama asenoki Laishiba nungji, Jungkai Adok 21 tokong 18 nungji, jaraji jasper agi yanglu. Aser yimtiji hon temeja, tenüdangtsü temerük mesüka liasü. Anungji kotakji koma litsü, mangdang nung anguba Yohani hon yimti, hon lima ka angutsü. Anungji tesüngmangtsü lima ka, kotak nung, kotak limaji. Aser ibaji kodanga tatem maka. Aser iba lima nung alitsü atema, asenok taküm ya melenshitsü. Philippi tapu 3 tokong 21 nung, pai koba inyakba agi ajak pei kübok ayutsü akok, aji inyakba amado pai asen tajemzük tesamatsü temangji melenshia. Asen tajemzük temangji melenshia, pa sentsüwang shiba temang ama asen kümdaktsütsü. Iba lima nung ali tashi, shiba südir sang samatsü taküm ka, tajemzükba temang ka bena lir, saka kodang kotak ki aotsü, kotak ki aitsü südir, Tsüngrem maliba lima, Yisu Khristai ernemshiba lima jagi odir, melenshirang aitsü. Tamatokba chirama asenok ajak ta shimai tamakok ajak bener dang Tsüngrem tsüngdang ya aotsü. Taochi jagi melenshidaktsütsü. Iba lima nung alidang ajaki temenam menaba ama, shinga temeshiba mali. Saka shirnoki Tsüngrem ya shibanga, yamaji Tsüngremer sentong, sensaker, timtemer, pok aliasü item ajak den yaritepa otir, mapensaba tesamaba taküm ya mesamaba kümdaktsütsü. Asenok takümji melenshirang, memerükba memeshiba jakji Khrista zü jagi shidoktsür asenok melenshitsü ta asenoki angur. Iba tasüba temang melenshitsü. Aser melenshir kotak lima nung melenshidangjibo, Jungkai adok 21 tukong 4 nung, aser parnok tenük nungi nüktsü ajak pai adoktsütsü. Aser tasüba joko malitsü, mangyimtsü mesüra, tajeptsü mesüra, takangshitsü joko malitsü, kechiyong tejenbatemji sütemogo. Kotak ya odang, kotak ya idangji nüktsü malitsü. Alimar ayakua temba, alimar tashi joko malitsü, tima temba malitsü, tasüba tako malitsü. Ano Yohan tapu 21, 23 nungji, anü aser ita tenüngdaktsü mali. Saka tesangwaji Tsüngrem sanjanu alitsü. Anü aser ita tesangwa yabo alima ajak atema, kar sangwa dangbo kar o mesangwar ta lir. Saka sanjanuji iba milen lir ta shia lir. Kotak nung sanjanu ajak atema temeshi. Asenok taküm tajemerba, timtemba temang ya melenshir kotak ya aotsü. Ni otsü kar bilemteter. Tanur tila ka küm 5, 6 kodang asütsü, iba tanurbaji cancer atong. Tsüraburi tesem balala ajak nung yaritanger joko mapang agi tasütsü mapang ka atong. Iba jabasoji pa chidangdang ta kümoka ki angubajibo tesüngmangtsü südi. Anungji laitsübang shinga ola tatok aser oja dang arung, oja dang dang asüter, eh, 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 ta nunger. Kodang süngzük arur, ni kotak nung Yisu soldier asütsü ta tanur jagi ashi. Tesür tetsü mobile nungji iba jabaso jagi ken atenerba sasa ken yangluar. Kotak nung Yisu dena litsü, kotak nung ni Yisu soldier asütsü ta. Ni ken asemdangdang, tebu, na koda, kotak ya aotsü na ta nung, oh, uncle, ni kotak ya aotsü. Kotak nung aliner. Alima nungba yokoda tenera, saka kotak nung ni Yisu dena litsü. Oja, oba, oti nung ajak toktsü aotsü, ni kotak nung oa litsü. Item ajakji pai record sütsü adi. Kotak nung iba jabaso tenji ashiko Tsüngremer tejemiba litsü südi. Iba lima nung ayakua temba saka kotak nung ken dena litsü. Yisu soldier asütsü asüba iba tenema nungji iba lima nung pila. Kena tetsü ka, kanga shiranger joko timla makaba tiak nung, onok atianu ishi kati oa ki semdang. Aser idangji semdangdang pai par chirnurtem to aja, tena tebu ajak arung, arung, arung. Idakji lar classmate tsüra tena lir. Tanurtemji charbo, ojai toktsüwa kasa, item dang ya oja ta jatsü ko di, ta tanur dangji sayur. Ojai kotak nungi reprangtsü, item dang ya oja jatsü ko ta shi. Aji sür külen jembi tebang aodang, iba atianu tsürlaji tejak tesangwa pela pela. Chirnur atema shisa mepulura, kinungpo atema shisa mepulura, atianu atema shisa pulura, ajaki tajungtiba atema ni yariko. Ni nema lir kotak ya otsü. Tepelaji balaka, ani sengzük balaka. Tetsü kata to, jala jabaso item tilatemji toktsü aotsü, temulung raksatsü ka. Saka Tsüngremi yaritsü ta sü. Temeim atianutem, kotak ya otsür nemer kotak ya bosodangbo, iba lima timtem takangshi memenungratsü. Iba yagi mokongshitsü. Anungji Lazar, iba lima nung, asenoki Luk tapu 16 nung, kümoa ki sünger sensak puliasü, saka kotak nung Abraham teka nung ajunga aliba asenoki angur. Melenshitsü. Asen sasa, asen mekümzüktettsü asüba ki Yisu Khrista iba agi, iba lima ya aru, ano kümzüktsü atema. Luk tapu 4 tukong 18 nung, Kibuba tanela kü dak lir. Anungji sensaker dang osang tajung sayutsü atema, pukertem techokba agütsütsü, nükpoker lapoktsütsü, ajemerbatem nüji sangoktsütsü atema ni aru. Temeim atianutem, asen sasa asen mekümzüktettsü asüba ki Khristai alima arua asenok nem agütsü. Kotak ya otsübaji asenok iba lima nung tasüba ajururang aotsü. Tasüba ajangrang kotak ya otsü. Mesüra asenok taküm lia Yisu tanü bena yepa aruba rongnungji ajurura, idangji ajurutsü. Lenmang ana ajanga ajurutsü. Billy Graham ya shi, iba lima nung tatembangbuba tango sashi anembaji kotak nung mezüng tango sashi tenzükra ta shi. Iba lima nung tango sashi atemdangji, kotak lima tango sashibaji atentsü. Tsüngrem tsüngdang shinga tebendang mali. Meimchir atema bu telemsa lir, tanak temesüng tulu tila takar sensaker. Saka Tsüngrem tsüngdang kotak ya otsü atema Tsüngremer taochi aser Tsüngrem sempetjibo ajak atema, jenjang talang agi alangzükba, Tsüngrem chir agi alangzükbaji meimchir ajak atema. Anungji iba tatishitsüji asenoki Mati tapu metsü nung tekong ka nungi Yisu yimteba kotak yimliji ibai mesüka ta ser, alu yimer kibur kati alu nung inyaktsü nebu bushia, züng ya, atianu kar aniten, tukubaji nung, parubaji nung, anabaji nung, aser yamaji pungubaji nung ta anitemba asenok ya angur. Item rongnung tatembangbuba telok, tekong ter nung, kechiba nenok yamai, kecha meyaki, kazür, kodasü ta asüdang parnoki kechi ashi, onok shinga ya ma. Onok shinga ya ma. Takitak malir. Hachira pushidang tashi tai pa mapa ashirang pushiaji mepushiba mai. Onok shinga ya ma. Shinga ya ma kizük. Tashi mait, sensaker, mokok min, timtem alirtem, ta sü. Ozü luyawang ta sü. Kibubar lu nungbo ajak atema lir. Aser tatemi nikong tsütsü parnok nem ta agütsüdang ajak jenjang kasa anguba asenok ya angur. Iba jagi ashir Tsüngremer tsüngdang, Tsüngremer kidang kotak lima atema shinga tebendang mali. Iba lima tatsüka lidang, asenoki asen jenjangji meteta, jenjang talang agi nenok alizük, anungji Tsüngrem sentsüwang shidakjang ta asübaji asenoki tali metetra. Aya, ni atamata ka dangbo masü. Tsüngrem taochi agi pa takaji kümzüksür, aser iba kümzükbaji kotak lima ajurutsü atema. Anungji kodang asenoki asen jenjangji jangja, Tsüngremi asen meimbaji metetdir, alima nunga jangratem alitsü. Teti tatem makaba kotak limaji asenok atema Tsüngremi moatsütsü. Anungji amangbarbortem ajaki iba temoatsü nung iba lima tatsüka dang alitsü saka tatem makaba kotak lima ajangzüktsü. Asenok ajaki merangdi, aser iba taoji agütsüba atema Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi ta yongzüker. Tsüngremi moajang sarasademer. Temeshi Tsüngrem, nai onok jenjang talang agi alangzükba, Kibuba Tsüngrem jenjang tali angateta kümdang, oba ne tenüng asangrani onok taküm ajak iba lima nung tatsüka lidang, nai onok kechi küma kechi jenjang agi alizük iba indang shisa tanga onoki iba lima nung lia. Alima nung tatsüka lir, kodanga tatem makaba kotak lima ajangzüktepba taküm kaka südaktsü. Kibuba Tsüngremi, na chir sha nem taoji agüjang ni, iba jenjang otettsü nai moajang. Nü angashirtem ajak maneni Tsüngremi moajang ta Yisu tenüng nung sarasademer. Oba nai kodem longer yamaji dang sang. Amen.